Sei Miss Gailung gadang khou gang lou na hei hui. Mimi ni, Migi ni, ki lou na siau ba gay tuang the. Mi gay mai. Hei chi. Chubam the kakhang kakhang. Ta thau cho, ta kum cho, ta ni ziak sui tho, khou wang gang kapi ni, ni bang wai the. Khou hei, tuna la nunc tuna gay sui mi nunc ni bam the. Khou hei. Thu nga se kapi mai, gang kapi kanei. Khou siau bam the. Khou president ni bam the. Hei song star mei da khat ni bam the. Nai ni tu gay o. Tu gay o de. Hei kabang pai the. Hei si. Nai ni tu gay o. Tu gay o, tu gay o. Tuna gay ran the. Hei ni ni ka zit ha ke. Siau bam the. Tu gay o, tu gay o. Thu nga lun de ni. Hau than de thian ni na, hau swan tuang e. Thu kum mai kandih mai guay de ziau na, as tum ta na si. Kon ni siau bam the. Sai tuang duan nga sa, tu khou rui nga lou, kan ni thai si mai ni la. Hei se, youth secretary pu ni siau tu siau moi tuang de. Siau mi a. Kum tu a, hak lun tu kum chang e. Siau tu. Miss Resi khatni, Sing. Tuna gay mi nunc the. Niu ni. Mi hei azap the. Ani hei ha, ai thu, Mimi Migi tu ni sam khana, ai sa na. Siau na ma, ta na kan tha sai. Khou rui nga lou kan the, ma gay, ma gay sap di khou.